Ah, sos! Fatla genes? Ytho, yth esov vy yn stevel omwolghi y'n eur ma. Yeah, ha my a vynn golghi ow diwla. Unn leuv, diw leuv, diw leuv, po diwla. Yth esov vy ow kolghi ow diwla. Ottomma an sebon. An besies. Yth esov vy ow kolghi ow besies. Yw da genes golghi dha vesies? Besies. Yw da golghi dha vesies? Dha vesies, ow besies. Yw da genes? Yw da genes kana? Diw waso neuvya tir dha dir, krokodil nonek yn avon lynn hir, dens a mil na yw lymm ha hir. Unn gwaso neuvya tir dha dir, unn gwaso neuvya tir dha dir, krokodil nonek yn avon lynn hir, dens a mil na yw lymm ha hir, nag onan ow neuvya tir dha dir. Pes gweyth an jydh a wre'ta golghi dha dhiwla? Pes gweyth? Unnweyth? Diwweyth? Teyrgweyth? Pedergweyth? Liesgweyth. Liesgweyth. My a wolgh ow diwla liesgweyth. Yw da genes blas sebon? Da yw genev blas sebon. Pur hweg yw blas sebon. An sebon ma yw kepar ha bleujennow. An sebon ma yw kepar ha bleujennow. Da yw genev blas bleujennow. My re wolghas ow diwla. Lemmyn, res yw dhymm segha. Res yw dhymm segha ow diwla. Towel, ha lemmyn segha ow diwla. Lemmyn, ow diwla yw sygh. Sygh yw ow diwla. Yw dha dhiwla sygh? Eus diwla sygh dhis? Eus diwla sygh dhis? Wel, my re wolghas ow diwla. My re seghas ow diwla. Ha lemmyn parys ov rag gul lies tra.